Pin nyian. Sar u ape i war u e? Ya sar u ape war ne? Yô, dei. Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Ver nen ato, m da fa kwagh u doon kpishi a, me va ôr ne kpa ungwa ne. M ôr ajiir ken Yohane, ka m vande ôron karen her ajiir ne kpa m zua a kwagh wan u he nyian. Me va ôr ne kpa ungwa ne. U ôr Yohane ityough 5, ivur 1 zan zan u da kighir 14 la. Yesu, pepe pepe, Or Yesu yange la za ken tempel, i lu eren iniongo i Mbayuda, a lu ken tempel nahan, zan yô, hi kpe tempel la, ijôô igen lu pool, i yilan pool la er pool u Beteseda. A da nenge or u lu uange her inyom 38, angev mbura lu a bee un ga. Nahan ijiir ne ya i lu a atumbe ataan, ior ve lu ker mbapirenashe, mba awan kposo kposo man iangev kposo kposo ve lu ker. Nahan a kenger or ne u ya lu her la, a kaa a na wener, a pine un wener, sar u pe war ne? Or la lumun, kpa seer kwagh ugen sha mi, a kaa wener, ka a va kpianger mngerem mara yô, ka or u hiihii u nan gba shi mi la, angev ka mbu bee nan, man ku una nôngon u zan yô, u nan vande a na tsô, ku un fatyô u zan fele fele ga, u zan fele ga. Yesu kaa a na wener, a tôô butu na mough a yem. Or ne maa tôô butu na mough, maa angev mbu bee, kwagh bee. M da ôr ken takerada u Yohane ne di tsô, ityough ki sha 8, ivur 1 zan zan 11 la. I ôr se kwagh u kwase u ya i kôr un u eren idya yô. Iyange ne ya i lu pepe pepe. Yesu lu ken tempel, shighe ne kpa lu tesen ior kwagh. Nahan ior mban da va je u va karen un, nahan ve pine un er, ve kaa a na er, i da kôr kwase ne idya ngee kekekeke je. Nahan ka u a da ta un awen je ne. Sha ci u tindi u Mbayuda yô, i kôr u idya je, ku a yem a we a da ta u awen a wua u. Sha ci u Mbayuda, iyange Mose na tindi la, iyange Aôndo na Mose tindi la, sha ci u Mbayuda, a kôr u idya je maa i wua u. Mbayuda ya ve taver anza kpen kpen, i lu u nôngo a yange ve, a lu i venda nahan yô, er ve ga, venda a uwegh ku agee, ya lu er ve ga ga, kpa pe venda a uwegh ku agee, sha ci u ior mbagenev kpa vea fa dedoo er kwagh la ka kwagh u vihin Aôndo shi vea eren un ga yô. Ior mban shighe u Yesu ne, man ve da va a kwase la tsung tsung tsung, ve pine er, i kôr kwase ne idya ngee kekeke. Ka u a da ta un awen je ne, Yesu, we u kaa wer nyi? Ter wase lu ving, a sen shin inya gba ngeren kwagh hen inya, ngeren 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 mough sha yô, a kaa wener, or u nan lu a vande eren kwaghbo ga la, i lu nan nana hemen tan kwase ne iwen ye. I kaa er Mbayuda ya ve tile her dông. Hii sha u vesen la je, ve hii u yemen, ve hii u yemen, ve hii u yemen, ve yem her tsatsa. I mase shin kwase la tile her ye. Nahan Yesu pine un wener, pine kwase la wener, ior mbala mba hana, mba ve ve u tan we awen la mba hana? Or nan ta u iwen ne? A kaa er môm je ga. A kaa er un kpa un condemn kwase ne ga. Kpa kwase ne yem, a de kera eren isholibo ga. Akaa ahar ne, nga er nga kposo, mo yô, m zua a iwanger, nga kwagh môm ken igbenda kposo kposo. Iangev yase mbi iyolough shin mbi ken jijingi cii, Aôndo been mbi. Or ka nan lu waren se sha kwagh u se ye ican a mi, sha kwagh u se lu nôngon a mi, shin sha hôngorough ki se lu ker la ga kpaa. A yemen u da wuan se a wua, shin se lu ikpe mnger, or môm môm nan nenge nan kaa er nana wase se u duen a vese shin u zan a vese pe se zua a mwar ga, kpa Yesu Kristu yô, ka a lu. Ior mba uhar mba ve bende Yesu yô, mlu ve gema lu hingir kposo. Kwase la da tagher a Yesu yô, i lu orgen nan va a na hi Yesu ye. Mba ve lu van a na hi Yesu la, vea lu yemen ve da ta un awen, ve wua un a kpe. Kpa mba ve va a na hi Yesu la, un va gema zua a mwar hi Yesu, shin ve yan ve zua a mi je o? Ngula kwagh ka mpin ugen. We u va hi Yesu nahan, u hide u yem a Yesu la kpa. Mve u ve sha ishigh ki Yesu nyian, u zua a nyi? We i ve a we hi Yesu la, u va yô, u bende a na je, u zua a mwar hi a na je, a ôr kwagh sha mi you je, a ôr imo sha kwagh wou je. Or u yan lu hi kpe hi Beteseda ne yô, Yesu mough iyol na za her. I kaa er mbauangev yan ve lu hi ijiir la kpishi. M ngu pinen mer, iyange i bee or la angev, i kaa er tôô butu na yem. Nahan mbagenev mba yan ve lu her la, shin ka shighe la yan ve kaa ve va er, se kera keren mngerem ma kpianger ga, Yesu, mo kpa beem angev o, mo kpa beem, shin ka nahan la o? Mve wou ve hi Yesu, shin mve u me zua a ian i van hi Yesu? Kposo kposo. Hanma gbenda kposo kposo. Mtaar u se taar a Yesu, se taar a na haven kposo kposo. Kpa kwagh u hii, a sar u pe u waren ne. Kwase la kpa yan sar un u waren. Yem nahan ne, u nenge, kwagh gen ne ka akôr u ka a eren we kwagh. Or u nan va war u a kwagh la, ka i lu ape lian a nan ga. Nahan ior mbala tôôn awen, yan ve yemen ve bee yô, wen yan yem ga, shi de tile her, shi yan lu ken more condemnation. Lu ken ma, ior mbala tôôn awen ga, Yesu ma se kure un, a tôôn a iwen u, kpa wen yô. Yesu mough kaa na, na un mwar. I yem. Msaatuhwa u a lu ken Yesu, or u nan bende Yesu sha mimi yô, ka nan zua msaatuhwa a kwagh ken saa, we bende nan sha mimi ga. Kwagh la ka kwagh u lu gbekeke, u Mbabuter ve kaa er take it to the bank. U bende Yesu, kwagh una gema ken uma wou keng. U bende nan sha mimi je. Aluer ka we u a ver we hire na, shin ka una ver va, va kohol we ityô inya? U bende Yesu je, mlu wou ka a lu kposo keng. Kwagh gema ken we. Nahan m shi se zua kwagh gen, akaa ahar. Or u yan Yesu va hen a na, va ôr a na er tôô butu na yem ne, yan lu iyange i memen. Mbayuda ve gema ve eren kwagh iyange la ga. U taver ga. Nahan mba da nengen a na ken tempel yô, ve pine er, wu, ka hana nan tee butu nan lu zenden, a tôô ikyav, ka tom u eren je la. A kaa er una un yô, or u a been un angev ne, a kaa er una tôô butu na ga. Una yem. Man nenge se, or u tsa inya ayange, anyom 38 ne. Or hingir sha, hingir sha, hingir sha, Mbayuda mba we zwa ken or u i pine u i kaa na, nan kaa na er tôô ikyav nyian nan mough, a zende ne. Er ka una or u a been un angev la, er una tôô butu na una mough yô. Fa or shon kpaa ga. Yesu ku una war u shin ku una er kwagh, ku u zua mwar u fe we kwagh ne gande we ku or la. Ka un mbu u a war u la je. Yesu hide va nenge a na ken tempel. Nahan kaa ne er, ngu zenden sha ga. Kpa una yem yô, a de kera eren isholibo ga. Sha er kwagh u vesen u hemban u yange ya ican a mi anyom 38 la, una va er un ga yô. Aluer i sar u i tuhwa, i war u, u va ken Kristu, u zua msaatuhwa yô, anmgbian wam, ngu wan we man mo kwagh cii kwagh. Se hide se yem a hôngor a tse ga o, ican ngi ker la, nger gande. M ngu pinen mer, we ka we nenge like kwagh u Yesu er we u doon la, ka u umbur u ôron kwagh mi je, shin kwase ne yô una yem nahan uma na una lu nena o, shin mba yan ve va kwase ne ishigh ki Yesu la, yan ve va, Yesu yan ve vande fan un, ka kwagh la yan ve va hire na, ve ker ve, ve va pine un sha msen de ve ungwa kwagh una ôr la. Vea shin yan ve ma tsa ve zua mwar hire na je o. Kpa mea or a warem sha ku nahan, me de kwagh u nan ga o. Nyian we man mo cii, Yesu Kristu war se. I war se angev, i war se ku, i war se uzayol kposo kposo. Se mba hingir hire na je. Se mba ver na her je. Hemban cii je Yesu Kristu kpe ku sha er mo man we se zua mwar, aluer shighe u se bee hen tar ne yô, a kera lu kwaghbo wase a lu ôron ga, a nenge sha mhôônom, man mkpe u yan Yesu kpe ku sha ci wase la, mhôônom la, ma sha ci wase, mwar na la ka sha ci wase a lu ye, sha er se zua mwar u lu gbekeke la yô. Sar u pe war nen, de isholibo la. Taver ishima. Sha ci u we u lu ôron Bibilo i Aôndo ne yô, u lu taver ishima, u lu wan iyol you agee a ken jijingi yô, Yesu ka a tindi Icighan Jijingi na, a va taver we sha er akaa a u hen we u fatyô u den ga la, ka u fatyô u de yô. A nôngo we ken we, u dondo sha Yesu. Nahan akaa la a hide ijime. Yan kwase ne va taar a Yesu yô, ior mba judging un la yan ve hide ijime ga? We wanye makeranta, ka nyi kwagh u er i vihi makeranta la, i vihi pe u lu la, i vihi wangeri wou la, i vihi ya u baba wou pe u lu vesen la ve, u ôr or ga? Kwagh la u fe ka kwagh u ifer, shi u ngu ken uma u ifer la. Ôr Yesu first. Aluer ngu cian wou ôr se mbamaren, kwagh gen ka a ôr se kwagh ve se hide se taha wanye la la. Aluer ngu cian wou ôr se man se er u kwagh u bo shin u due ken heen yô, ôr Yesu. Una hii eren tom ken atô u uma wou yô ga. Akaa agen cii aa hide ijime. Akaa agen cii aa hide ijime. Mba pinen we ihyev ve u tôô pe u lu zenden. Mba pinen we ihyev ve kera te we iwen i wuu ga. Cii. Ka shighe la ve mase fan er u da zua a mwar u lu sha uwe ku gande gande ye. Anmgbianev av, a sar u pe waren yô, va hen Yesu Kristu. We man mo cii, ka Yesu la se waren a na ye. Eren nen msen, ôron nen Bibilo. We eren msen sha ci wou yô, we eren msen u dedoo sha ci wam kpaa. Lu nen dedoo. Shighe gen, kpa me da fa kwagh u doo yô ga. Me hide tsô, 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 me va ôr ne, ne ungwa ga. Lu nen dedoo. I saan ne iyol ken Kristu. Saa shighe gen shi me hide me va hen a ven ye, m sugh ne.